Kāiga, mālō takotou kātaki. Ko te ʻaho nei ʻe hoko atu ai pe tatatou palalau ʻo ʻuhiga mo tatatou agaʻi fenua pea mo totatou maʻuli fakafenua. ʻE au fakaafe atu koutou ʻi te ʻaho nei ke tou fakatahi ki te kolo ʻaenī ko Kolopopo ʻo kumi ia te manatu pea mo te maʻu ia ʻa te tamai ʻaenī ko Manuele Fiakaifonu. Manuele Fiakaifonu, ʻe au fakamālō atu, mālō tau kātaki. ʻIo foki. Mālō Soana. Ki ʻou moli pe ʻe pogipogi, feiā pe ki tou tuʻaga nei mo siʻakotou lava mai foki. ʻE feala la Manuele ke ke tuku mai pe koteā ia tau maʻu ʻo ʻuhiga pea mo te agaʻi fenua fakaʻuvea ʻa tatou? Mālō Soana. Ki te ʻaluʻaga ʻe Soana tau fehuʻi, ko te fehuʻi maʻuhiga foki. ʻE ke mahino pe koe Soana, te agaʻi fenua foki ʻi te temi ʻaenī mole kei tatau hagē ko te temi ʻaē. Ko te temi foki ʻaenī kua ke mahino pe ki te ʻaluʻaga ʻo te nofo, mole kei tou tōkā lelei. Ko ʻihi kei agaʻi fenua, ʻihi kua takoto, ʻihi ia kua pupuli atu ia ki te ʻu puleʻaga foki ia, ki te ʻu koga ʻaenī hoko. Lagi te agaʻi fenua ia Soana ʻe tuʻu lelei pe ia, taulekaleka pe ia, ko te tagata pe ia kua na haga fulihi. Pea kua fehiʻa ki ʻaē pea nofo noa ai. Tana tagata ia Soana, haku kiʻi maʻu atu pe veliveli ki te agaʻi fenua ʻa tatou. ʻE mahino Manuele neʻe ke gāue fualoa mai ia tafa ʻo te ʻu mamalu fakafenua ʻa tatou. Koteā ia te ʻu aga fai ʻa te ʻu kui ʻe ke sio mole kei tatau ia tona faʻahiga fai ʻi te temi ʻaenī? Ki te ʻaluʻaga taku ʻu sio ʻi te temi ʻaē Soana. Ua ki te Soana ka hagē ka fakamaʻu mai nīʻihi ʻi te fakafenua, ʻe kamata muʻa ʻi te pule kolo. Ka fai atu ʻaē ʻi te kolo ʻe faigataʻa, ʻe tuku leva ki te faipule. Ka faifai atu leva ʻaē tana tuku ʻaē ki te faipule, ko ia ai pe, pea ʻave ʻosi leva ia ki Sagasaga. ʻE feala Manuele ke ke fakamoʻoni mai, ʻe kāiga ia te agaʻi fenua pea mo te lotu? Kia au ia tokotahi Soana, ʻe talu mai taku mālama ake ʻo sio ki te ʻu koga ʻo te lotu pea mo te agaʻi fenua, ʻe au taku fakatā ki te koga Soana, ʻe hagē ia te agaʻi fenua mo te lotu he taumatuʻa. ʻE nā ō maʻu ʻo te, ke nā fetokoniʻaki te meʻa fulifuli. Ka ʻi ai he koga ʻe fai ʻi te lotu. Hagē la ko he fakanofo pātele. Hagē la ko te ʻu fakanofo pātele. Ko te tau pe. Ko te ʻaho fakapalokia. Te ʻu ʻaho la ʻa Saint Joseph, pe ʻi te tai ʻaho la ʻaia, ʻaē ke sio ai leva ʻe ʻosi pe te misa, pea ō leva fai te agaʻi fenua. ʻE mahino Manuele, ʻe ke taʻofi moʻoni ki tau agaʻi fenua. Koteā ia tau sio ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu ʻo te agaʻi fenua ʻa tatou pea mo totatou maʻuli fakafenua ki te hoko atu, tāfito ia nātou ʻaenī ʻo te temi ʻaenī? Mālō ia Soana. Sio ka ki te fehuʻi ʻaenī Soana, ko te fehuʻi maʻuhiga foki. Kae ki taku taʻofi Soana, ʻi te temi ʻaē ʻo aʻu mai ki te temi ʻaenī, ʻe tonu pe ke taʻofi ke maʻu. Taku fakaʻamu ʻaia Soana, kae au toe tuʻania au Soana ʻi te ʻu taʻu ʻaenī kei toe mai. ʻE au sio pe au ʻi te temi ʻaenī ʻi te tamaliki. ʻU sio pe la ki te tamaliki ʻaenī ʻi te lise mo te kolesio. Ko te ʻosi pe te ako ia, mole kei nofo ʻi fale tokoni ki te faʻē pea mo te tamai. Kua olo ia fai gāue, kumi te maʻuli ia ʻaē ʻo ʻona tokotahi. Ko tana ʻuhiga tana ʻaia māvae. Mole na toe ʻuhiga ia he agaʻi fenua, mole foki mahino ia ki ai. Kae tonu foki te agaʻi fenua ke kamata muʻa ʻi te loto fale. Ko te kakano foki te agaʻi fenua ia Soana, ko te lea ʻa tou fenua, tonu ke taʻofi maʻu. Ko hoki muli mai te ʻu koga ʻaē la, tou muli mai te ʻu gāue fakafenua. Ko te ʻu temi fila ʻaenī totatou tai tupu ʻaenī Soana. Mo ka ke alu ʻi te ʻu puleʻaga, mai pe la ka mo ʻu ʻaenī. Ka ke tuku ake he tamasiʻi, ka alu tuʻusi tau. Tana ʻaē alu tuʻu mai ke ʻosi mai ko ʻe poke ta te tau. Ka ko te lau fusi foki, ka alu tuʻusi mai te lau fusi ko te ʻumu. Kehekehe ʻosi. Ko faigataʻa. Ko taku maʻu ʻaia Soana ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu fehuʻi kua ke fai mai. Koteā leva Manuele hina ʻu fakaʻamu, pea mo hina ʻu sio atu, ʻo ʻuhiga pea mo te tauhi ʻo tatatou agaʻi fenua, pea mo totatou maʻuli fakafenua, e te ʻu mokopuna pea mo te ʻu fānau, ki te temi ka haʻu? Soana, ko te fakaʻamu māhani pe ia ʻaenī kua te kāiga kua olo atu ʻo palalau ʻi te fale talalogo ʻo tatou, te fakaʻamu foki ke hoko atu, ke tou taʻofi ke maʻu, ke tou agaʻi fenua. Ka taʻofi atu la Soana ke feafeaʻi? Ko ʻeni pe la te ako ʻe moʻoni. Kae tonu muʻa ke ke mahino muʻa ki tau lea, pea hoki ako leva te ʻu lea ʻaē. Ke fehuʻi mai la ʻaē te fakafalani te fakaʻuvea ʻo he koga, pea ke tali atu leva te fakafalani, ko mahino foki. Naʻa ʻui mai ia pe ko ta te foʻi leosi foki ia ʻi te tali atu ko ia te fakafalani ko te foʻi leosi. Kae ko te fakaʻuvea ia, ta ko te foʻi napolo ia. ʻE kehekehe foki. Tana ʻuhiga ia Soana, siʻaku tali atu pe, ʻe ko te agaʻi fenua. Kae fakaʻamu pe foki ke te tai tupu ʻaenī ki muli mai, ʻe nātou hoko atu foki. Kae au tuʻania au Soana. Tuʻania au ʻo te ʻaenī kua kamata ʻiloga pe la ʻi te temi ʻaenī, sio ki te fakatahi fakatūpulaga ʻi te temi ʻaenī. Mole kei nātou, mole kei alu nātou ʻi te, mole kei tūpulaga la ʻi te temi ʻaē. Neʻe fakatahi, mahino ki te ʻu gāue fakatatou, fakaʻuvea. Tokoni ki te tamai mo te faʻē, tokoni ki te kolo, fei nei, ʻe sala ke tamasiʻi ako ʻe mālōlō te ako, pea tokoni ki te kolo, ki te ʻu kiʻi gāue fakakolo ʻe fai. Kia koe la Manuele, ʻe tupu mai te ā ia te ʻu faigataʻaʻia ʻaia? Te ʻu faigataʻaʻia ʻe tupu pe mai fale, Soana. Ko te tamai pe mo te faʻē, ʻe tonu ke palalau ʻi fale ki kita fānau, ʻe alu ki te fale ako, kua mahino te ʻu koga neʻe ako. Sa kua maʻu pe ia Soana. Tou fakamālō lahi atu Manuele Fiakaifonu. ʻE kua mahino atu kāiga ia te maʻu ia ʻa te tamai ʻaenī ko Manuele Fiakaifonu ki te agaʻi fenua mo te maʻuli fakafenua. Neʻe gāue loaloaga mai ia tafa Faipule Malino Muniki Haʻafata ʻi te ʻu taʻu 80. Ki tona hoko atu ʻe fakalogo pe leva kia koe fānau ki tau ʻofa moʻoni ki tau agaʻi fenua, pea mo tau fia fai foki ʻi tau agaʻi fenua.